بنا رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند ہروکاک، دا وخت آ کہ ارے قدیم و مسجد اسے ٹی کہ برصغیر نا ہرا ٹائما کہ دا مسجد شریف آک کہ جوڑ مسر، اسلام نا روشنائی کہ تالان مس، تو دا ہمو مسجد آتیان اسہ مسجد اسے کہ صحابہ کرام اجمعین نا کہ ارے دست مبارک اٹ دا جوڑ ءِ، تعمیر کروک ءِ۔ دا بارٹ تو نن رپورٹ اس تو کریسن۔ دا ٹائما ای بسنٹ کہ داڑے قاری رحمت اللہ صاحب کہ داڑے امام ءِ، داڑے نماز ایتک پنچ ٹائم، جمعہ نا نماز۔ تو اینو نا اسہ بابرکت و نن اس بننگ ٹی ءِ کہ شب برات نا، تو اونا اہمیت، دانا فضیلت قرآن و حدیث نا روشنی ٹی۔ قاری صاحب، دہنکہ ای پاریٹ کہ اینو نا اسہ قیمتی و نن اسے کہ قسمت و زند ئنا رزق روزی نا فیصلہ مننگ ٹی ءِ۔ تو دا بابت اٹ قرآن و حدیث نا روشنی ٹی ننا مخلوق ءِ گڑاس بنفبو، وعظ و نصیحت کبو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، نحمده ونصلی ونسلم علی رسول الکریم۔ تمام تعریف آک ہمو مولا کریم نا ارا، ننا نما خالق مالک رازق دا کائنات نا پیدا کروکا ءِ، کائنات نا نظام چلیفوکا ءِ۔ درود صلاۃ و سلام ننا نما آقا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا ذات اقدس آ، ہرا کہ رحمت للعالمین پاننگک، تمام کائنات کن اللہ رب العزت اودے رحمت کرے، جوڑ کرے، گدریفے۔ اور اونا بننگ آن دا دنیا ٹی نور بس، روشنی بس، ہدایت بس۔ انسان آک اللہ تے اللہ رب العزت نا معرفت نصیب مس، اللہ رب العزت نا محبت نا پہچان مس، اللہ رب العزت والا کسر ءِ خنار، جنت والا کسر ءِ خنار۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ننے اسہ بھاز مبارک و مقدس و کسر اس سمجھائفے، اسہ ترتیب اس سمجھائفے۔ اگر ہمو ترتیب ءِ، کسر ءِ نن ہلون، اختیار کرون، نن اللہ رب العزت نا مہمان خانہ غا جنت آ سر مرون۔ نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا مبارک نا نقش قدم ءِ ہلون، جنت والا کسر آ تمون۔ اور جنت والا کسر آ تمان اللہ رب العزت آ سر مرون۔ زندگی نا مقصد و من دادے اللہ رب العزت آ سر مننگ، اللہ رب العزت نا رضا نا نصیب مننگ۔ تو ننے ہرا اللہ رب العزت زندگی ءِ تسنے، ننا ہرا کہ دا دین اسلام ءِ، دا محترم عزیز آک، ناظرین کرام، سراپا اسہ عمل والو دین اسے۔ ننا دین ننے آن ہمیشہ عمل خواہک، سال، 12 مہینہ، 24 گھنٹہ، تو، ہفتہ، ہر وقت، ہر آن، ہر گھڑی۔ دنکہ مثال پنچ ٹائم ئنا نماز آکو، روزانہ نا تلاوت ءِ، مسنون انگا دعاکو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آن کننگ نا، خاچنگ نا، بیننگ نا، بازار ٹی ہننگ نا، بازار آن پیش تمنگ نا، غرض زندگی نا انت انت کہ ضروریات مریک، اوفتا دعاکو مریر، اوفتا آداباکو مریر، اوفتا ترتیباکو مریر۔ تو ننا دا نن و دے والا زندگی ننکہ عبادت جوڑ مننگ کیک۔ اگر نن ہندا زندگی گدریفنگ نا طریقہ ءِ، سلیقہ ءِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا مبارک انگا طرز ئنا مطابق جوڑ کین تو اللہ رب العزت اینو ننے بھاز بختاور و دے تسنے، دنکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، لکل قوم عید و ھذا عیدنا، کل قوم آتا تہوار آک مریر، ہڑتوکا عید آک ننا تہوار آکو۔ ہندن رمضان شریف مبارک و تو اسے، رجب مبارک و تو اسے۔ ہندا طریقہ اٹ اینو نا ہرا کہ نن بننگ ٹی ءِ، دادے شب برات پاننگک۔ دانا ہم بھاز بھلو فضیلت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، شب برات ٹی اللہ رب العزت قبیلہ بنو بکر نا ہیٹ تا زی آ اخس کہ پٹ ارے، ہموخہ بندغ نا مغفرت ءِ فرمائفک۔ تو داسہ عرب نا قبیلہ اس اسو، مالدار و اسرک، پاوال اسر، اوفتے تو میڷ و ہیٹ اسل بھاز ئس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی بطور مثال پاننگ ٹی ءِ کہ اخس اللہ رب العزت نا مغفرت دا نن ٹی عام مریک۔ تو بہرحال دا ننا تینا فضیلت آکو اور ہندا طریقہ اٹ اعمال آک تقدیر پورا سال ئنا ہندا نن ٹی طے مریک، فیصلہ کننگک۔ گڑاس علماء کرام آک، مفسرین کرام آک لکھرہ، اینو نا دے آ طے کننگک۔ اور 27 رمضان المبارک آ دا کہ ارے فرشتہ غاتا پدا حوالہ کننگرہ کہ دا سال ئنا مچا انت مروئی ءِ، دا سال ٹی ہر کس ءِ زندہ مروئی ءِ، کہوئی ءِ، کس ءِ پیدا مروئی ءِ، کس ءِ امیر مروئی ءِ، فقیر مروئی ءِ، صحت ملوئی ءِ، بیمار مروئی ءِ، تو دا فرشتہ غاتا حوالہ مریک۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایہن ہم شعبان شریف ٹی بھاز زیادہ روچہ تخاکہ۔ ہندنو اس اول آن تہ کہ ارے 27 اسکا روچہ تخاکہ۔ اور ایام بیض نا ہم روچہ ءِ تخاکہ، یعنی 13، 14، 15۔ جی، جی۔ اور دوشنبے، پنچ شنبے نا ہم روچہ تخاکہ۔ جی ہو۔ تو دا 15 شعبان کہ ارے، ایام بیض ٹی ہم بریک۔ اگر بندغ 13، 14، 15 نا روچہ ءِ تخے تو بھاز بہترین ءِ۔ اور تنیا ہندا اگر 15 نا روچہ ءِ تخم تو ثواب آن خالی افک۔ جی، جی۔ بہرحال دا نن ٹی عبادت کننگ، توبہ، استغفار، اللہ رب العزت نا بارگاہ ٹی تین کہ پورا امت کہ خیر خواہنگ، خیر طلب کننگ، دا اسہ بہترین عمل اسے۔ گڑاس مخصوص و عبادت بندغ آک پارہ، لیکن مخصوص و کوئی عبادت تو ثابت ہفک، لیکن دا ننا فضیلت ثابت ءِ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسہ وار اس اماں عائشہ صدیقہ پائک، ہندا نن ٹی سجدہ ٹی مبارک تما تو ہنداخس پائے سجدہ ءِ لمبا کرے، کنے خلیس پیدا مسی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا مبارک آ نتے دو خلکٹ و تینا نتے سرفے۔ تو پدا ای پاریٹ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نی دہنو مرغنو سجدہ اس کریس، ای خلیسٹ۔ پاری اللہ رب العزت آن تین کہ تینا امت کہ خیر خواہک۔ اور اسہ وخت اس اماں عائشہ صدیقہ فرمائفک، ہندا نن اسک کہ اراٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بستر غا افک، ای بش مسٹ، اراٹ دانگ اینگ پیشن پیش تماٹ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بقیع والا قبرستان آ ہناسس۔ ہاں، تو اسہ وار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آن قبرستان آ ہننگ ہم دا نن ٹی ثابت ءِ۔ باقی ہرا دسکان اعمال آتا ترتیب آ دا دسکان بریک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، جی، جی۔ کہ ہرا بندغ تینا ارا والا تا زی آ دا دے کہ دا نن کہ آسانی کیک خرچ ٹی، مطلب اوفتے جوان کنفک، کھلائفک، پلائفک، جی۔ تو اللہ رب العزت پورا سال اونا رزق ٹی اضافہ کیک۔ ماشاءاللہ۔ ہاں، تو اگر کس دا نیت اٹ اہتمام اس کے تو بہتر ءِ، جوان ءِ۔ جی۔ ورنہ ننا دین نا مزاج ہندن ءِ کہ سال 12 مہینہ او ننے آن عمل خواہک، ہمیشہ ہر آن ہر گھڑی، دنکہ پنچ انگا نماز آکو روزانہ خوانوئی ءِ تا، اللہ نا ذکر ءِ صبح شام ٹی کروئی ءِ، اور ایلو مسنون انگا اعمال آکو ہمو تینا ٹائم آ ضروری ءُ۔ دا اسہ دے والا کہ ارے ترتیب ننا دین ٹی اف، دنکہ نن 15 شعبان ءِ خاص مختص کین، یا لیلۃ القدر ءِ خاص مختص کین، یا ربیع الاول نا اسہ دے اس مختص کین، یا محرم نا اسہ دے اس مختص کین۔ جی۔ ننا دین اسلام نا مزاج دا گڑا نا افک۔ ننا دین اسلام پاک زندگی ءِ تینا پورا دین نا، اسلام نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پاروکا ترتیب نا مطابق گدریفوئی ءِ۔ تو بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک آ تو ٹی روچہ ہم تخانے، 27 اسکا روچہ تخاکہ، اور 27 آن پدا روچہ تخنگ صحیح افک۔ 27 آن پدا کہ او ہندنو بندغ بھازاک مرکہ، او پارہ بھئی ای ملائفہ تہ، پائے ملائفوئی افک تہ، بس 27 اسکا زیادہ سے زیادہ روچہ تخے۔ دا تو ٹی بھاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روچہ تخانے، انسان اخس کہ روچہ تخے۔ اور نفل، دعا، اللہ رب العزت ءِ منائفنگ، دا تو سال 12 مہینہ ہمیشہ ننا زی آ لازمی ءُ ضروری ءُ، ہر مسلمان ءِ تینا آخرت نا تیاری ءِ کروئی ءِ۔ اللہ رب العزت انت پارین بنکن ننے نمے کاری نا تے عمل نا توفیق عطا فرمائفے اور ننا نما سبب نجات نا ذریعہ دافتے جوڑ کے۔ باقی زندگی چندے نا مختصر ءِ۔ جی۔ تو کوشش کین تینا زندگی ہیل کین، جماعت آتے توکان وخت خلین، عالم آتے تو تولن، اوفتیان ہیل کین دین ءِ کہ ننا پورا کا پورا زندگی اللہ نا احکامات آ مطابق مرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا سنت آتا مطابق مرے۔ داسہ زندگی نا لطف ہم ملک، ہمیشہ ہمیشہ والا اللہ رب العزت نا طرفان کامیابی ہم نصیب مریک، اللہ نا مہمان خانہ جنت ہم ننے نصیب مریک۔ مسلمان نا اصل دنیا ہمیدے۔ اللہ رب العزت ننے نمے اہل اسلام، عالم اسلام نا زیہا تینا رحمت آتے فرمائفے، برکت آتے فرمائفے، اور ننا نما اہل اسلام، عالم اسلام نا اللہ رب العزت مقدر ءِ تبدیل فرمائفے، مظلوم مسلمان تا مدد نصرت کے۔ اللہ رب العزت تینا رضا والا اعمال آتے ننے نمے نصیب فرمائفے۔ آمین، آمین۔ بھاز مہربانی۔ سلامت کے، اللہ سلامت۔ عزت مند اروکاک، یقیناً بجٹ نا ننے، اصل بجٹ نا نن تو اینو ءِ۔ قسمت آتے جوڑ کننگ، رزق روزی ءِ ودفنگ، اور خوشحال و زند اس عمر ءِ تینا کہ ارے خوشحال اور ودفنگ، یعنی اینو نا ننے کہ اوغنگ و زاری مرے اور اللہ نا بارگاہ ٹی کہ ارے تین کے تینا خاہوت کے در ہمسایہ کے دعا نا اللہ پاک توفیق ایتے۔ ہندا امید اٹ کہ دا پروگرام ءِ ننا نم ضرور ہرورے، پسند کرورے۔ بروکا پروگرام اسکا موکل خوانہ، اللہ نا امان اٹی ارے۔